Chapter ma 25. Onyo roman Abraham olimo bwong, nyo nyinge pere obedo Ketura. Nyo go onyuolo rigo Zimran, kod Jokshan, kod Medan, kod Midayan, kod Ishbak, kod Shua. Nyo Jokshan amonyuolo Sheba kod Dedan. Nyo wuod pa Dedan jobedo Ashurim kod Letushim kod Leumim. Nyo wuod pa Midayan ame Efa kod Efer kod Hanoch kod Abida kod Elda. Meje amobedo nyithindho pa Ketura. Nyo Abraham omiyo kis gimoro je ma ido go nigi ne bong Isaac. To bong wuod pa bwonke ma Abraham ido nigi ne, Abraham omiyo jo ng'och, nyo odhiro jo woko wuok Isaac wuod pere, sano fod go kwo i yu East bong i kant matie i East. Nyo me a ndelo pa oro pa kwo pa Abraham ma go obedo, oro 125. Onyo Abraham omiyo woko jwok, nyo otho gi oro maber sano oti, nyach moti bende sano omom gi oro. Nyo ojol go bong ji pere. Nyo wuod pere Isaac kod Ishmael jo amoyiko go i otel matie i Mekpela, i lidh pa Efron wuod pa Zoa ja-Hit ma ido tie i wang' Mama. Lidh ma Abraham onyiewo wuok i wuod pa Heth. Kenyo ama oyik Abraham kod Sara chege. Nyo obino bedo sano Abraham otieko tho, ni Were omiyo silwany bong wuod pere Isaac. Nyo Isaac ido bedo chegini juom Lahai-Roi. Pama me a rime pa Ishmael wuod pa Abraham, ma Hagar ja-Ijipt nyatich pa Sara onyuolo ri Abraham. Nyo me a nyinge pa wuod pa Ishmael i nyinge pa jo ma luwo rime pa jo: janywap pa Ishmael Nebajoth kod Keda kod Adbeel kod Mibsam kod Mishma kod Duma kod Masa, Hada kod Tema kod Jetur kod Nafish kod Kedema. Me a wuod pa Ishmael bende me a nyinge pa jo, i tawon pa jo kod i mbot pa jo, wuoro 12 ma luwo nathe pa jo. Nyo me a oro pa kwo pa Ishmael, oro 137. Nyo go omiyo woko jwok nyo otho. Nyo ojol go bong ji pere. Nyo idi jobedo wuok i Havila tundo i Shur matie i wang' Ijipt paka ikadho bong i yu Asiria. Nyo go otho i pwang' pa jomin pere je. Nyo me a rime pa Isaac wuod pa Abraham. Abraham amonyuolo Isaac. Nyo Isaac ido nigi oro 40 i sa ma go olimo Rebeka obedi bwong pere, nyar pa Bethuel ja-Siria matie i Padan Aram, nyamin pa Laban ja-Siria. Nyo Isaac oligo jat ri chege, ropir go obedo nyakiny. Nyo jat olimo lig rigo, nyo Rebeka chege onyuoyo. Nyo nyithindho jolwinyo pach iye igo. Nyo go owacho, Ka obedo ameno irango atie nyo ama? Nyo go okadho opanjo wuok jat. Nyo jat owacho bong go, Nath ariyo amatie i nyiyi perin. Bende ilawe bokit pa ji ariyo wuok i iye perin. Bende ji achiel ama la limo len loyo ji man. Bende maduong' la yito ri mathin. Nyo sano ndelo pere manyuolo otungo, neni ido nitie rut i nyiyi pere. Nyo marapena obino wuoko sano obokere kis kamoro paka nanda ma nigi ui. Nyo joluongo nyinge pere Esau. Nyo sano otiek nyuolo go omin pere obino wuoko, nyo chinge pere ido mako kuom yu tiend pa Esau. Nyo oluong nyinge pere Jakob. Nyo Isaac ido nigi oro 60 i sa ma go onyuolo jo. Nyo yachno jodongo, nyo Esau obedo janwe mariek, nyach ma maro lidh. Nyo Jakob obedo nyach jalot ma bedo i dare. Nyo Isaac ido maro Esau, ropir ido go chamo nogo pere. To Rebeka ido maro Jakob. Nyo Jakob otiumo agek, nyo i sa ma Esau bino wok i lidh, bende sano go githo. Nyo Esau owacho ri Jakob, Nichiri an akwayo in agek mobokere no ropir agitho. Onyo ameno oluong nyinge pere Edom. Nyo Jakob owacho, Tana bong an i ndelo me nyot perin. Nyo Esau owacho, Neni atie chegine kap pa tho, nyo lich ango ma nyot me latimo ri an? Nyo Jakob owacho, Swachi bong an i ndelo me. Nyo go oswacho bong go, nyo go otana nyot pere bong Jakob. Onyo Jakob omiyo Esau mogat kod agek akeyo. Nyo go ochamo bende omadho, nyo oayo malo, nyo okadho i dhoyo pere. Nyo ameno apaka Esau onego nyot pere.